Xin chào mừng các bạn xem. Quay luôn hả? Quay luôn hả? Đang tơlơi rai, ya, ai ñăn ñăn. Ôn yơh, ngơ bit nah hrơi anai, đang đi găng tay mơ̆n. Jing anai lơ tơ dua blan sa. Tơ dua blan. Mơ̆ ngơ bit anai. Đi đẹp hả? Đi đẹp hả? Ngă cô, ngă bê cô, đi đẹp hả? Nó bông Rui. Bông Rui. Bông Rui, bông Rui đã. Ini, kau cepat, arah ini kering, boy. Kau pecah, tak. Orang yang ada udah mati, oh. Ini juga new problem. Bung beli kau tu, beli yang kau. Ram hujan tu. Sip jaya kau. Ôi, cái này lẹ đi, lẹ đi, lẹ đi. Lẹ ba. Jangan apa, ha? Ôi. Lẹ đi, jauh. Ta ngă anai, dia ta ba. Ngă anai. Rui. Xem anai tôi, tôi ha, ngă bap. Anai, đang ngă, ngă. Plei, plei anai. Rui kơ anai. Đấy. Ê. Biết là tôi ta hăng ngă, giờ ha, ngă. Ê. Cần quy vọng về ốc hìn nhiều đấy. Có thứ hai, hai, bảy. Đây. Đây, này, rồi, đây, này, đây, nó đập luôn vậy. Ai, bèo cái này không? Bảy, bảy, bảy. Này, mực, mực. Vậy, có cái này, cái này, rồi. Đây, này, sáu cái này. Ồ. Sáu cái này. Sáu cái này này. Màu mà này. Sáu cái này này. Ngay chạy chặt ôm nên tôi nó ba ba. Cái này luôn, quên mất nó phải đó. Cái này luôn, quên mất nó phải đó. Dân làm nó ba của mẹ. Nó tao lăn này còn nữa. Này, cái em ai chả chặt này, này, clip bạn còn này, dạ, tôi, sao như này. Mẹ anai. Ba, dôh lĕ, ñăp lĕ. Ñăp. Đi đây con cá chua đi, ñăp nè mà. Mă dôh, nă mẹ dôh nă. Mơ̆ mă. Người sạch gốc lục gốc đi. nè. Người sạch. Mơ̆ng lĕ, mơ̆ng lĕ, nao lĕ, mơ̆ng lĕ, ñu mơ̆n anŭn. Hơdơr lĕ. Mơ̆ng lĕ anŭn. Hơdơr lĕ anŭn. Ih, mơ̆ng lĕ ñu mơ̆n. Kơ lĕ ba, lĕ ba ung yă, ba, ba ung hit tơ. Mơ̆ng lĕ, ñu lĕ anai. Yua, pă thâo lĕ či djai. Yua, ñu lĕ, čang hơdơr lĕ, anai hơdơr lĕ, pô, pô ñă ñăn, anai, anai, anai. Hiư̆m lĕ, Yuan lĕ. Hiư̆m lĕ kơ lĕ mơ̆ng, hiư̆m yua, kơ̆n. Ñu lĕ, yua, yua, kơ̆n. Kơ̆n hă ñu lĕ. Ñu thâo mơ̆n đa, yua kơ ñu. Quay, quay hă? Ih thâo anŭn. Ih thâo anai. Mơ̆ng, hơget ñu. Mừng, mừng ông bà chết. Ngui mừng ông bà chết tơm yơh. Mừng, mừng, ñu lĕ thâo hơdơr lĕ. Ñu lĕ. Mừng, mừng, ñu, ñu. Ñu lĕ ông bà chết. Ông bà chết tơm yơh. Mừng ñu ta. Mừng ñu, mừng ñu. Ñu lĕ. Hơdơr lĕ anai čang. Ñu lĕ. Ñu. Ñu lĕ, ñu ba lĕ. Ñu. Ñu phat. Hơdơr lĕ pha. Hơdơr lĕ anŭn pha. Ñu lĕ ñu anŭn, ñu, ñu ha. Ñu, ñu anŭn hơdơr lĕ. Em là những cái Hơdơr lĕ. Đám ma ta ƀơi anai, đám ma. Em nên là hay nghe là ta cái nhớ ta qua thôi. Hơdơr lĕ ñu djai, anai hiư̆m, anai Yuan lĕ hiư̆m? Hơdơr lĕ anai ñu djai. Anŭn anai anai. Kơ lĕ ñu lĕ ông bà chết anŭn kơ lĕ. Ngày, ngày ông bà chết. Hă? Rê Yuan thâo čô lŏk lĕ. Mừng yơh mừng anai. Mừng yơh. Yơh mừng anai. Hơ̆k mơak. Mừng hơ̆k mơak. Mừng hơdơr lĕ. Hơdơr lĕ. Yơh anŭn mừng. Ñu yơh. Ñu ông bà chết. Ƀô̆t. Ngui yơh. Ngui ñu ông bà chết. Kăn yơh kơ yơh biă anai. Hŏm đa rô. Ê, ñu lĕ ông bà chết. Ngui mĕ anai. Ê, ngui ñu lĕ ông bà chết. Hăn dơ̆ng yơh. Ngui ñu lĕ ông bà chết. Ngui ñu lĕ ông bà chết. Ông bà chết. Hăn dơ̆ng yơh. Tơl lĕ ung ñu djai dŏ kơ anai. Tui, đa kơ lĕ ñu, đa kơ lĕ ñu. Anŭn tui lơi ñu, tui lơi. Đám. Chắc hả? Được rồi. Đăm ču. Đám ma ta jŏk anŭn, tai dŏ kơ sat, ƀơi anŭn, jai, đám ma. Đăm kang. Anai, anai, lĕ, anai, djơ̆ ƀai hing lĕ, hing lĕ. Ră lĕ ñu ma, ñu mŭ anai. Ñu mŭ ơi dơ̆ng anai, ñu ma sat. Ma nó tao Ači yang lĕ yơh thit anai. Anai lĕ thit, anai lĕ mui. Ta ta ñăm anai, ta yơh, ta ñu anai, ta yơh thit tai, ta lĕ mui anai. Mui ñu anai, mui ñu. Thit ta. Thit. Ta ta yơh, ta yơh thit anai. Ta ta anai ƀŏk anai, ta yơh mui ñu anai. Mui. Ha, ta đa Yuan. Ta ta ñăm anai, ta yơh ta thit, mă ta Yuan, ta yơh mui anai. Mui ñu anai. Mui ñu. Ê. Thit. Mà lại cũng để sỏi cái gì. Đây, đây. Đây nằm ngoài cao. Tao mới tao ra nên mình hay tiêu ý. Này ra nữa. Có bị cả biển mai trong cái này nhầm, cái này nhầm đúng lại anh ra cái này nè. Để như nhầm tập cô có nên tạo ra một cái ta mình là thằng một nè. Cái này. Ê, ê, bạn. Nhum vậy nè. Có tại Klip mă na jiwa ngi. Tuh ya nyo ko nya ko nyo, ko nyo na liên quan, liên quan. Tao me. Sibuk. Ya iya. Ya iya ya iya. Masih gong prak. Anai. Masih gong wơl lĕ ñu wơl lăn lăn. Ba. Ba. Bơtông hing anai. Anai, anai. Anai. Ƀĕ ƀu kơ ƀing hiam ñai đơi anai hiam. Kroi. Čăk ai. Đuč đuč. Đuč hiam ƀu. Kơ anai klĕ kơ anai. Iya. Kơ anai ta. Kơ anai ta. Sat anai. Đăk lĕ. Ñu đăk lĕ, anai klĕ ta hiam ñai biă. Ñu biă ya, hŏk biă. Kah rơgit. Iya. Klĕ kơ ta anai čĕk. Kah kơ. Kah biă.